Ito pa ho. Alam, panungkit kay bagan. Bye, say. Sabihin mo pangalan mo, dali. What's your name? Tita Dayan. Putit! Putit! Di man? Ay, pati may kiso pa kamo, ha? Ano ma, naumayog ako son. Ano lang, wag ayon lang pag-imo doon. Badi kudlit lang son. Naano ako, baga nang mararason diyan. Nanang, no? Oo, ito diyan. Ano ang pangalan? Oo. Putit. Ano ang sabi? Jessica Dayan. Ano ang pangalan mo? What's your name? What's your name? What's your name? Ang mata nira para rin. What's your name? Sabihin mo na, dali. What's your name? Say it again. Don't be. Tita Dayan. Oh. Tita Dayan. Putes. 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 Di siya, ano niya ha? Di siya dilot. Ako, saday-saday, nagtutukdo ang dilot. Kay paano nandidilot, ano, no? Kay mga dilot-dilot ba ganon ang istorya san? Ano, tama na yun? Salamat po. Oh my God. Nag-ano ka? Oh my God. Sige lang po. Ah, so yummy. The cacao. Lisha! Ha? Hindi ka daw susunod. Anak, bata, tora. Ang bawal pa. Para naman ang dami namin kakainin. Ay, lang. Maramay man sa imo. Ay. Wala, papakitang gilas ang bata sa ako, ah. Diri na ako nagluluto, laki. Yan, bagan malo, pag ako na. Pero tama na, Chin. Madura. Madura pa. Kaya nga eh, madura pa. Sa 10, madura yun. Ang birthday na ni Chin. Ang birthday sa 10. Birthday na ikaw? Sa Lunes. No, no. Basta ikaw. Igugurugudhan sa ako, ana. Birthday na ikaw? Happy birthday na? Import ang maluluto. Wala na siyang kuwan. Ano, ikaw na lang ang dasal mo. Ay, galing mag-first friend. Galing Africa. Pag may oyster sauce. Papa! Nagpuli si Papa. Ha? Where's Papa? Ha? Kung isa kasi, pero may nakaanong pangarami, ha? Ching-ching. Ching-ching? Ching-ching? Tayo talaga para kung ano. Sino sa rin nag-ano? Ha? Sino sa rin may load kay after gumamit ng cotton buds? Ikaw nagbutang son? Si sister, kay puro baga para ako niya, di. Puro ba ako niya na? Nag-ano mo niya din sa mo? Ha? Nag-ano mo? Medyo kaya naubos ang pansit. Mukhang sa bagay. Masarap ang dagan ng Yes, sarap na yan. Oh. Very good. Oh, where do you live? Patag, Irosin. Patag. Patag. Susunod lang sinasabi mo lagi. Patag, seriously. Patag, Irosin. Okay. Dali, dali lang. Nakain ka pansit? Tita Che! Tita Che! Nakain ka pansit? Ching, ikaw si Ching-ching, ako si Che. Bakit magagalit si Papa? Bakit? Bakit daw? Bakit? Bakit magagalit si Papa? Ay, ba't mo sinulatan yan? Magagalit si Tita Mami.